Yo, selamat malam, Amang Pit. Co keta diten reweng, pede latang sangged ase kae do one temu tana Manggarai ho. Kudut mongko lonto one lino ho. Kira-kira mungkin manga reweng dite. Yo. Pede latang sangged ase kae do. Haria gitu ya, nak. Yo. Guru lame, reme ngasang kaeng, lonto bongkok, cau ngasang landuk, kaeng tana lino, ata mesen ne nggo'o. Jadi ya, permisi, tite ngasang anak, neka jogot te hae ata, Yo. neka daat ngong hae ata. Iya. Jadi ya, ai terus terang, ne nggo aku ma dite, daan ne nggo nia data, tetap ngasang ko laku kong. Ai ngasang ami pecing tombo aku, anak. Daat nata kong, kae ciri wae tite. Iyo. Neka nggo lite timbang te daat data. Iyo. Jadi hitu ngasang ka reweng pede dise empo danong. Jadi ya, nana. Toe dian eme tombo koe. Toe dian eme nggo te nipu te ngasang tombo koe hitu. Toe dian hitu. Iyo. Jadi gur lewe ngasang kaeng tana lino tadi ka. Tae dise empo danong ka. Harus tawa cama laing kan tadi noko. Tawa lima gantang. Tawa lima gantang, reges lima leke, tadi. Iyo. Hitu ngasang gue tengko, hitu. Gue lewe ni ngasang mose kaeng tana lino ko. Ai hitu reweng pede de Mori danong ta se. Porom neka kata iga tengko ka, jadi ya, lewe ni kita ada to danong ka. Jadi ya, neka daku ngong data, data daku. Iyo. Jadi toe de hitu de. Jadi ya, dosa eme ne nggo istilah hitu, anak, kata di sini. Iyo. Jadi ngance ne ya, potong mose laing, beda daku ngong data. Iyo. Co ata dia lurus guru mose kan tele, data, data, dite, dite. Co ne dite ko maksud anak ya. Ai pede dise empo la ne seke tengko, iyo. Dari mana neka ako saung tete data, neka lage langang, eme data, data. Ngong. Iyo. Permisi di tana. Neka ne sege tengko ga, hitu tu memborana. Iyo. Mola beda data, mata teka, bom nanang lako, bom lelak lako, toe dian hitu. Iyo. Dosa mese keta, hitu keta dosa taya. Le Mori le hitu, ko toe dian hitu. Iyo. Contohnya ya, Kraeng Mantri ini, gua kumat. Bo loer lata, ne nggo aku loer lata, kaku ne hitu ne ngong. Tiba lako, karna hitu, me ami pecing tombo, harus tiba. Harus ya, istilah ga, dan ya, nai lewe. Iyo. Eme nggo te ka. Timbali tu tonga sanga bangi das ngasang sekai ke tengko kita dah kira dia. Ah. Adia toe di am kota, tolo ka kita, ah. Toe dian pede, dosa hitu tae di Morin. Dosa hitu harus coli be. Iyo. Jadi hitu tara ngo onga adia. Ah, tadi ane ke tentang ini, harus tawa hae ata, reges lima leke, tawa lima gantang. Lima gantang. Tawa kita buat mesin. Iyo. Daan mole nata kong. Iyo. Jadi ndugu aku lite, kaeng ce ya, dio ho kumpar. Ah, mangu ku lata ga. Daan ne to ho. Sehingga ata mi cuma ngaku anak te mangu da data ga. Daan ne to ma ho. Mai. Iyo. Tadi se. Mai. Bali se nggo Amang Pit ko ka. Jadi ya, ai bae le ami belajar ne ya. Iyo. Sehingga ne nggo aku amang dite ya. Oh, Mantri, cumang ata koe, ko jadi ata koe, cumang ata tua, ko jadi ata tua. Jadi sehingga aku kata emang ku lata, segang ku lata. Iyo. Segang ku lata, ne nggo te ga, udi ata tua tu ma, yo. Jadi arani, nah, tu emang, ah, karna bae belajar ke kelese. Sio bo ame di go ready te, hitu mana ada, tadi. Tawa lima gantang, reges lima leke, hitu ma. Ole, reme mose ta. Eme mata, dia, tombo ku cikole. Reme mose te hitu ngasang modal pedang kudut kaeng paling no kota lewen. Ai aku sompo ka ga. Aku amang dite Mantri sompo ka ga. Iyo. Memang lelo ku lata ko, ai ti masuk akal eme to aku sompo, tapi lelo aku sompo. Iyo. Iyo. Jadi hitu modal te mesen ga, anak ga, jadi tawa agu hae ata, porom tawa menaing, porom jowo, kemudian akhirnya sangat kamping ite anak, jadi ya, neka daku ngong data. Kami data, data, dite, dite. Eme data, ai data ho, dite, dite. Iyo. Ai jadi pede dise empo dite danong. Serong dise empo. Iyo, serong dise empo. Waheng di bate dise ame. Bate dise ame. Kami data, daku, toe. Hitu ata kut ngoya potong mose laing ne hitu ga. Karna hitu pede sa. Ah, hinu kan yang ngasang mandi te kole, toe kole nggo pede hitu. Rewong ruga ko, pede tamai. Wawa na. Wawa na. Na, Iyo, wawa. Wawa na, wawa na ni gitu te. Jadi ya, eme data, nana, data, eme dite, dite. Jadi du istilah ike tengko, Kraeng Mantri tengko tadi tu ada danong. Jadi, nana, ite ireng rutung. Padahal tae de ata tua dite danong, nana, ireng rutung hitu, manga artin. Anak, co artin ireng hitu ma. Ireng hitu, kata ireng hitu. Hitu maksudn tadi ka. Ireng rutung hitu tadi ka. Ngo, tadi ka, meang. Manuk, manuk, kami ela, ela. Co lagu manuk ne makan aku. Ela, nana, hitu ngasangn ka. Jadi ya, anak rona, anak wina, manuk boe. Oh, hitu mako. Ya hitu bonga ya, neka inung pe nipu, terus neka na hang te tanda. Guru lewe mose. Sehingga aku, amang dite Pak Mantri ka, idep tombo situ laku. Sehingga modal koe aku kali ka sehat. Hitu kayak paper. Cebo ke cedek. Bolek loke baca. Iyo, bolek loke kali ya baca tara. Sehingga idep laku tombo de ata tua dite tetap saka ngo tae. Nana, ami ngan sehat mose, agu lewe umur de ga. Idep tombo raku. Neka inung toe nipu, neka hang te tana, neka anak yang tanggo ga. Di ano, ai bom aku, toe hitu, toe hitu. Bo loer, mana eme loer le ase kae kom, teme cona. Lewe nai. Sehingga aku amang dite te ga, te magut bae lah ngasang ko te ga. Pucu boko koe kata gai, lah koe kata gai. Berarti ya selek pucu lewe, cau pucu alus. Cau pucu alus. Lonto. Hitu, harus cau pucu alus, selek pucu lewe, hitu ngasang. Ata cau lonto bongkok ngaca, ata ko. Lonto bongkok, cau landuk. Yo, Amang, terima kasih. Wali dia latang sangged reweng, pede dite, latang sangged ase kae, lawa temu tana, one lonto golo, ne nggitu kole kaeng tana Manggarai ho. Tegi agu bengkes dami ke porom sangged ase kae ata senget pede dite so pake kole sili se. One mose koet kudut lewe le depa senang. Kudut wale magantan ni hota dite reges lima leke. Agu neka inung toe nipu, hang te tana agu toko tunga. Wali dia, Amang. Terima kasih. Terima kasih. Yo, selamat malam.